का झीसं उखुन्हुंनिसें थ्व दश पुण्य क्रिया धकाः झीसं मनूतय्‌सं याना वनेमाःगु, न्हिथं हे यायेमाःगु पति, न्हिं न्हिं हे यायेमाःगु पति दश पुण्य क्रिया धकाः वयाच्वंगु पति जुल। अले उके मध्ये झीसं उखुन्हु साधारण व दश पुण्य क्रिया मध्ये थ्व दान, शील व भावनाया पति छोटकरीं झीसं परिचय बीधुन। आः झी थन न्हूगुपिं नं अप्वः दु जुल। अले झीपिं वया छगू वया क्रमय् नं लाःगु जुल। अले थौंया दिं आः थ्व दानया विशेष दिं जूगुलिं यानाः झीत वइत हे लुमंकाः उकिया बारे चाहिँ वनेगु चाहिँ बिचाः याना का ला। निगू खँ जिं न्हापा मन्यनानिगु पति थन आजुपाखें न्यने दत का। आः थन गुइता अजिया पति सर्वानन्द बाखं थन यक्वसिनं न्यनातःगु दु, जिं धाये माली मखु, एकदम प्रसिद्ध वया बाखं जुल। अथेसां छगू निगू खँ न्यनागु अनुसारं मुख्य मुख्य धायेमाली का ला। मुख्य मुख्य धायेबलय् थन सर्वानन्द जुजुं दीपंकर बुद्धयात दानशाला दय्‌काः दानया पति आयोजना यानाः वसपोलयात दीपंकर बुद्धयात निमन्त्रणा याःगु का। निमन्त्रणा याःबलय् दीपंकर बुद्ध बंगलादेशं बिज्याःम्ह धकाः नं नि, बंगलादेशं बिज्याःगु धकाः धया बिज्यात नि ला। छगू बंगलादेश व दीपंकर बुद्ध चाहिँ सम्बन्ध चाहिँ छगू खँ सी दत का आजुया अनुसारं। अले छगू झीसं दान यायेगु धइगु चिज न्ह्यागु नं दान यानाः, न्ह्याथें दान यानाः व दान जुइगु मखु। दान तःधनीगु धइगु चिज हे झीगु मेहनत यानाः झीसं तसकं मेहनत यानाः दय्‌कातःगु, गुलि गुलि मेहनत यानाः शुद्धगु पति दान जुइ, अन व दान जक धात्थें व शुद्ध जुइ धकाः झीगु पति थ्व गुइता अजिया बाखंया अनुसारं सी दत का। छाय्‌धाःसा सर्वानन्द जुजुया पति बाखं अन दानशाला बिमज्यासे अन न्ह्यवः हे अन जुजुया दान कायेन्ह्यवः हे गुइता अजिया पति दान कयाः बिज्यात धकाः धायेबलय् गुइता अजिया अन नये मरुम्ह पति, तसकं गरिबम्ह पति, अय्‌म्ह पति, अय्‌म्हय्‌सिनं थः मुंकातःगु व मेपिनि पानाः ल्यनाच्वंगु अन व पति च्वकि, मला, चाहिँ छ्व, मला, छ्व अन व मुंकातःगु पति, थः नयेत सितिं मुनाच्वंगु, मेपिनि मुंकाः लयाः बाकि दयाच्वंगु अन व पति चिज। अन व चिज हे व त्याग यानाः दीपंकर बुद्धयात दान याःबलय् वसपोलय् मेहनत नं दुगु पति जुल। थःगु पति, थःत हे मदय्‌क थःगु पति नयेत माःगु चिज नि मला। अन व चिज त्याग याःगुलिं यानाः व चिज तःधंगु पति मनंनिसें, दुनेंनिसें व चाहिँ प्रसन्नगु पति मन, प्रसन्नगु पति दान, छुं हे माया मरुगु पति व जूगुलिं यानाः अन कयाः, अनेके न्हापां दान कयागु खः धकाः व चाहिँ थ्व सर्वानन्द राजां जिथाय् दान कयाः बिमज्यासे छाय् अन दान कयाः बिज्यानागु धकाः न्यंगु पति क्वेस्चनय् व जवाफ बिया बिज्याःगु का। अले अथे जुयाः, ए, दान बी धइगु ला, आः जुजु धायेमाल, आः वय्‌कलं कर किर कयाः व दण्ड दिण्ड यानाः जक मुंकातःगु सम्पत्ति नि, जुजु धइगु ला। जुजुया लागि व त्याग याःगु ला छुं हे चिज थाकुगु चिज मखु। अथे जुयाः, ए, थ्व ला दान धइगु चिज ला थथे मेहनत यानाः यायेमाःगु खनी धकाः लिपा थः हे कौ जुयाः मेहनत यानाः व कौ थाकुगु पति ज्या जुल नि, कौया ज्या धइगु ला। अन व ज्या यानाः, कमाइ यानाः दान यात धकाः स्वकः तक अथे सर्वानन्द जुजुं दान यात। अले तिनि व स्वर्गय् वनेगु पति मौका दत। तर झी थ्व गुइता अजि चाहिँ छकः तक प्रसन्न चित्तं अन व मेहनत यानातःगु थःगु पति दान त्याग याःगु जुयाः छकः तक दान याःगुलिं हे स्वर्गवास जुल धकाः थन आजुं कना बिज्याःगु नं झी थौं दानया पति प्रसंग धायेमाल का। आः झीसं दान थौंकन्हय् दानया पति भतिचा व्यापक जुयावल धायेमाल का। झीसं न्हापा न्हापाया अनुसारं दानय् थ्व छु उखुन्हु स्वंगू दान, आमिष दान, दान ग्वः प्रकारया दु? ग्वः प्रकारया दु? ग्वः प्रकारया जक दु ला? अले प्यंगू? दान, दान थौं हे, अले मैत्री दान, अले धर्म दान। आमिष दान, धर्म दान, मैत्री दान, छगू दनि का। खमा, छितः टाइम वनी ला। अभय दान। थ्व मुख्य पति थुपिं जुल। अले थ्व बाहेक थौंकन्हय् झी चलन जुयावःगु धायेमाल का, मला। हि दान यायेगु नं छगू दान हे खः नं। हि दान यायेगु जुल, अथे छुं तुं थ्व किडनी दान याइपिं दु नि। किडनी थौंकन्हय् अज्याःगु दान याइपिं दु। व बाहेक मेमेगु पति नं झीगु शरीरय् दुगु पति, अथे दान याइपिं नं यक्व किसिमं दान दु का। मिखा दान, मिखा दान याइगु जुल। अज्याःगु अज्याःगु शरीरय् दान याइपिं नं दु का। सम्म झी सी धुंकाः झीगु शरीरत हस्पिटल बियाः अन इमि सय्केगु लागि, शरीरया बारे सय्केगु लागि शरीर हे दान यायेगु नं चलन दु का। अथे जुयाः थौंकन्हय् दान यायेगु पति भतिचा व्यापक ला जुयावल। तर झीसं धर्मया अनुसारं सीकाः, वया नियम अनुसारं, वया फाइदा अनुसारं सीकाः मवंनि यानाः भतिचा शुद्ध दान यायेगु चाहिँ मसः भति नं छगू खँ दु का। जस्तै, हि दान यायेगु धायेका। हि दान यायेगुलिइ, हि दान यायेगु ला कम मखु नि। थः शरीरय् च्वंगु पति अज्याःगु पाकेट पाकेट हि दान यायेमाः। मनू अन छकः दना वयेबलय् म्ह हे गुलिं गुलिं बेहोस नं जुइ। अथे जूसां नं जिगु मुलुं सुयातये माःगु हे ति मखु ला। व धइगु ला तसकं थाकुगु पति दान खः का। अथेसां नं झीसं यदि धार्मिक कथं झीगु बुद्ध धर्मया आधारं स्यू जूसा इमिसं व दान नं शुद्ध जुइक दान याइ जुइ का। तर गुलिं गुलिंसिनं चाहिँ व मेपिन्त फाइदा जुइमा, मेपिन्त भिं जुइमा, मेपिन्त रोग लनेमा धयो हिसाबं दान याःसां नं गुलिं गुलिंसिनं हानं थ्व हि दान यानाः लिपा अज्याःगु पति परे जुइबलय् हि काये दइ हे धकाः अज्याःगु मौका, अज्याःगु लिपा हि काये थाकुयाच्वने, दान याना मतल ला धकाः अथे धकाः दान याइपिं नं दु का हानं। अले अथे जुइबलय् इमिसं हि दान यानाः गुलि व पुण्य दइगु पति खः, पुण्य चाहिँ मेव आसक्तय् लावने यः का झीपिं। अले अथे जुयाः थ्यंपति तरिकात खँत मसिल ला गुलें गुलें झीपिं अभिमान नं वयेगु का। दानय् अभिमान वयेगु का। आः थथे अभिमान वइबलय् चिधंगु छगू भिडियो दु, झी थौं टाइम मिले मजुयाः झीसं व चाहिँ थौं क्यने मफुत। आः थथे अभिमान दान, दान धइगु गय् धाःसा थन दानया पति बांमलाः पक्ष धयाच्वनागु का नि। झीसं छाय् धाःसा लिपा नं झीसं छुं यायेबलय् अज्याःगु पति बांमलाः उके ल्वाकः मज्यायेमा धइगु हिसाबं चाहिँ दान यायेबलय् शुद्ध जुइक होश यायेमाः, जिं दान याना ठीक जू कि मजू धकाः उइत होश यायेमाः। अले थन अभिमान यानाः नं दान यायेगु का। झीसं छुं ध्यबा दान यायेबलय्, चन्दा बीबलय् सुनानं कम, भतिचा 500 दान यात धाःसा, वं 500 दान याः ला, जिं 1000 दान याये ला धकाः वयागु पति दान यायेगु आधारय् वसं अप्वः धाय्के माल, हानं वसं अप्वः दान याइपिं दु का। अथे दानय् नं कम्पिटिसन यानाः व वनीबलय् दान याःगु खः, तर उके पुण्य चाहिँ आशय, वया आश छु जुल धाःसा वसं जि दुम्ह धायेमा, मला, वसं दुम्ह धाय्के दयेमा धइगु हिसाबं अज्याःगु आशय जुयावनी का। अले दान धइगु चिज छगू गय् पति व उके स्वभाव दु धाःसा वं दान यानाः छु आशा यात वया दइगु का। झीगु स्वर्गय् वनेगु जिं इच्छा, दान यानाः जिं स्वर्गय् वनेगु धकाः व इच्छा यानाः दान याःसा व स्वर्गय् वनेगु पुण्य नं उइत प्राप्त जुयाच्वनी का, दानया कारणं यानाः। अथे नं जिं दान यानाः व सुयां नं छुं ज्याझी मिले मज्याच्वंगु दत धाःसा उके वनेगु मिले जुइमा धकाः झीथाय् देथाय् देथाय् वनाः दान यावने वया खः नि। आशिका यानाः यायेबलय् अज्याःगु अज्याःगु नं पुरे जुयावः का। अथे जुयाः बांलाक आशिका यात ला बांलाक जुयावने, बांमलाक आशिका यात ला बांमलाक जुयावने का। आः थन छगू, छम्हय्सिया छम्ह मनू, निम्ह मनू व घमण्डीपिं दत का। दां दःसां नं घमण्डीपिं का मला। अय्‌पिं दान यात। गथे दान यात धाःसा लँय् वनाच्वंबलय् छम्हय्सें फ्वनाच्वं। फ्वनाच्वंबलय्, फ्वनाच्वंम्हय्‌सित छम्ह साहु वयाः व ब्यागं पिकयाः, "जिं 500 दां दान याना बियावने का थ्व फ्वनाच्वंम्हय्‌सित" धकाः 500 दां दान याःबलय् अन थाय् हानं मेम्ह पति छम्ह ध्यबा दुम्ह पति हानं अन थाय् नं थ्यन। अन थाय् नं थ्यंबलय् वया 500 दां दान याःगु खनाः वया, "जि जक छाय् कम" धकाः वं हानं 1000 दां दान यात। वं 1000 दां दान याःबलय् वया नाप च्वंम्ह दघ्बाचा फुयाः वयाः वं 1000 यात धाःसा, "जिं 2000 दां दान याये" धकाः हानं 2000 दां, वसं घमण्ड यानाः 2000 दां दान यात। अले दान यायेगु न्हापां गु वया आशिका चाहिँ छम्हय्सित भिंम्हय्सित भिं जुइमा, नये दयेमा धकाः आशिका याःबलय् घमण्डी परिवर्तन जुल। घमण्डी परिवर्तन जुइबलय् वं वया ब्याग हे दान यात, वं ब्याग दान याना खनाः वं वया व थम्हं ज्वनाः वया अंगू इंगू वया त्वयाः दान बिल, दान काःम्ह जुं तम तम जुयावल का। इपिं ला झन घमण्डी वनाः व फुइँ फुइँ जुयाः निम्ह लिपा ला छम्हय्सें काय्म्ह हे दान यात का वइत, फ्वगिंम्हय्सित। अले छं काय् दान यात छु याः, वइ कलाःम्ह हे काय् दान यात का। अले घमण्डी घमण्डी याःबलय् वइगु दान नं वन, ध्यबा नं वन, सम्पत्ति नं वन, पुण्य नं मन्त नि। घमण्डी ला झन पाप जक दइ नि। थ्व किसिमं पति झीत दान यानाः नं झीसं होश मतल ला, पुण्य मलासे थ्व घमण्डी लानावनी। अथे जुयाः दान यायेबलय् अन झी सुयां दत, दुम्हय्सिनं न्ह्याक्व नं लाख नं दान याये फु, दसौं लाख नं दान याये फु, मदुपिन्सं थःके दु अनुसारं, थःके औकात अनुसारं 5 तका नं ज्यू, 10 तका नं ज्यू, थुलि उलि थ्व मदुक झीगु मन प्रसन्न जुइमाः। गथे कि थ्व गुइत अजिं राजाया दान याःथें न्ह्यःने गुइत अजिं ह्यला छ्व जक दान याः, वइनं थः नयेत तयातःगु पति चिज धयागु ला चिधंगु चिज खः नि राजाया न्ह्यःने। अथे नं वसपोलया पति व चित्त चाहिँ दान याये, जिं दान याये धयागु गु दुनेंनिसें वःगु पति चित्त दु नि। व चित्तं यानाः, व तःधं जूगुलिं यानाः भगवान बुद्धं नं वसपोलया चित्त सीकाः न्हापां अन गुइत अजिके दान काये बिज्यात। अले राजाया नं लिपा थथे यायेगु पति, थ्व दान ला तःधं दान खनी का धकाः थःम्हं दानया सीकाः हानं मेहनत यानाः दान यानाः स्वर्ग वन धयागु पति व छगू जानकारी काये दत। आः थन झीसं आः जूगु नकतिनि बंगलादेशं बिज्याःम्ह धयागु छगू खँ न्यनावने नं भतिचा फिलिङ मखु ला। भतिचा ऐतिहासिक खँ न्यनातया जूगुलिं यानाः अथे जूबलय्, आः थन दीपंकर बुद्ध धायेबलय् थन दीपंकर बुद्ध, दीपंकरया नामं चाहिँ येँ यलय् यक्व हे प्रचार दु का। दीपंकर, झी थ्व आः वयागु पति दीप, झी थ्व नागबहालय् न्यायेके छु धाइ? नवरां खः? सम्यक। सम्यक नं आः वयागु दु। अन नं एकदम दीपंकर बुद्धया पति प्रचार, दीपंकर बुद्धयात महत्त्व बियातःगु जुल नि। अथे नं येँ नं यक्व दु, थाय् थासय् दु। आः बंगलादेशं बिज्याःगु धायेबलय् थन छगू छु, छगू बिचाः झीगु किताबया आधारय्, बाखंया आधारय् ला व तसकं पुलांगु पति, तसकं यक्व न्ह्यवःगु पति, कल्प कल्पया न्ह्यवःगु पति बाखं जुल। आः थन दीपंकर धाइम्ह पति छम्ह बंगलादेशया विद्वान दु का, तसकंया बोधिचित्त दुम्ह पति बोधिसत्व छम्ह दु का। अले व दीपंकर बोधिसत्व थनिं 1000 दँ न्ह्यवःम्ह पति का व। 1000 दँ न्ह्यवःम्ह पति इन्डियाय् नालन्दा विश्वविद्यालय अन आखः स्यनाः नं अन तिब्बतय् ल्हासाय् बुद्ध धर्म स्यनेया लागि अन च्वंपिन्त बुद्ध धर्म अन न्हना वनाच्वन। अले अन च्वंम्ह जुजुं हे निमन्त्रणा यानाः दीपंकरयात, दीपंकर श्री ज्ञान धाइ का, अन निमन्त्रणा यानाः सःतूगु का। अले वसपोल थन काठमाडौं बिज्याये धुंकाः नं थन काठमाडौं नं महिनौ, थन 5-6 महिना करिब अथे च्वना बिज्याःगु दु का। अले थन च्वंपिन्त व धर्म स्यनाः, धर्मय् सुधार यानाः, थन थबइ धकाः वसपोलं हे निर्माण याना वं धाइ का। अथे निर्माण वनाः पाल्पाय् जुनाः अनं वनाः ल्हासाय् वंगु दु का। व दीपंकर धाइम्ह पति व वसपोल तसकं तिब्बतय् नं, नेपालय् नं तसकं प्रसिद्धम्ह पति का। आः थन दीपंकर झीसं मानय् यानाच्वना, दीपंकरया एकदम व्यापक उकिया झीगु पूजा विधि आदि इत्यादि दये दु। झी थनया पति बाहाः नं दीपंकर नाप हे सम्बन्ध दु। झीगु थनया विहार नं अथे अथे करिब 800-900 वर्ष हे अन्तरय् अथे अथे लाः व। अले बाखं नाप ठ्याक्क मिले मजूसां नं दीपंकर धाःगु थन नां कयाच्वंम्ह माने वसपोल हे खः ला धकाः माने छगू व, वसपोलं बंगलादेशं बिज्याःगु धकाः नां काःगु नि। वसपोल नं बंगलादेशयाम्ह पति का। बंगलादेशय् नं झी थन थें नं यक्व प्रचार जुइ वंगु का धर्म। झी स्वयम्भू थें जाःगु पति, अन झी थ्व बुद्धगया, बौद्ध थें जाःगु ततःगु स्तूपत अन आः नं दनि का अन। स्तूप दुना वनाः च्वय् च्वय् चाहिँ दुना वये धुंकल, तर चिबाः दु आः नं दनि का। अथे जुयाः अन थन झी प्रचार याःवःपिं आजुपिं गुलि थन धर्म प्रचार याःवःपिं विद्वानत नं बंगलादेशं वःपिं न्हापा नं यक्व दु का। अथे जुयाः सम्बन्धित भतिचा अथे अथे खन, वया प्रभाव खः ला धकाः भतिचा मतिइ वःगु दु नि। आः झीसं दान, स्वंगू किसिमं दान मध्ये थन आमिष दान धयागु पति थ्व थौं गुलि नं दान ब्यूगु पति दु नि। जाकि, वा, छ्व, वथें नं चि जुल इत्यादि गृहस्थी छेँ प्रयोग याइगु। भिक्षुपिनि प्रयोग याये मालिगु थ्व अप्वः खास चाहिँ दान यायेगु दु भिक्षुपिन्त का। अथे जुयाः संघ धकाः नां कने। दानं विभूषणं, सुवर्णरूपं विविधधातु। संघपिन्त व गुल्पालय् जाय्‌क तयाः दान यायेगु पुण्य तसकं तःधं धकाः व दान गाथाय् वइ का। अथे धाःमने आः थन झीसं दान काःवःपिं ला संघ धइपिं भिक्षुतय् मनूत नि ला। संघ धयागु भिक्षुतय्त धाःगु। आः थन थौंकन्हय् विहार भन्तेपिं बिज्याःगुलिं यानाः भिक्षु संघत खने दयावल का। सायद थन दान काः बिज्याःगु ला, उखे उखे नागबहालय्, विश्रान्ति विहारं भन्तेपिं नं थौं दान काः बिज्यात का, सुथय् नागबहालय् नबिलिपाखे। अथे संघपिन्त दान यानातःगु का। गृहस्थीपिन्त मखु कि संघपिन्त दान यानातःगु का। थ्व दान धयागु पति मेपिन्सं काये मज्यूगु का, गृहस्थीपिन्सं काये मज्यूगु का। अले झीथाय् नेपालय् छु जुयावल धाःसा थ्व विभिन्न मेथाय् देशय्‌पिं जुजुपिन्सं हमले यानाः, अले मेमेगु धर्मयापिं जुजुत वयाः इमिगु थःगु नियम लागू यानाः, अले थ्व भिक्षु संघ हे मदय्‌का छ्वल इमिसं। अले मदय्‌का छ्वःबलय् थन विहारय् विहारय् च्वनाच्वंपिं गुलि नं न्हापायापिं भिक्षुपिं दु। इपिं चाहिँ थःगु आः 4 न्हुसां नियम पालन यानाः, अले भिक्षु संघया नामय् चाहिँ व थापना यानाच्वल का। भिक्षु चाहिँ मनूत 4 न्हु जकसां भिक्षु यानाः उइत भिक्षु थापना याःबलय् व 4 न्हुया नामं इपिं भिक्षु तुं जुल का। आः इपिं शाक्य धाइपिं दक्वं, शाक्य धयागु निगू किसिमं दु का। निगू किसिम मध्ये छगू किसिम व लुम्बिनी हे वःपिं, बुद्धया हे कुलयापिं जुल। अले छगू शाक्य गथे जुइ धाःसा, जब भिक्षु जुइ, भिक्षु जुइबलय् भिक्षु धाइम्ह बुद्धया काय् का, बुद्ध पुत्र धाइ का। बुद्धया काय् जुइबलय् व शाक्य, व भिक्षु त्वःतीबलय् व ला बुद्धया काय् जुयाच्वन यानाः शाक्यया कुल जुल नि। अथे जुयाः इमित शाक्य धकाः माने याइ का। भिक्षु जुयाः त्वःते धुंकूपिं। अथे जुयाः नं शाक्य जूपिं नं दु का। अले झी थ्व थन विहारय् बैली, बैली ला ब्रह्मचर्य भिक्षु धाइ नि ला। झी थन न्हापा, झी न्हापा न्हापांनिसें ब्रह्मचर्य शाक्य भिक्षु धकाः नां च्वःथें ला। ब्रह्मचर्य शाक्य भिक्षु धकाः च्वः थें। ब्रह्मचर्य जक नं धाइ कि शाक्यत नं, शाक्य धकाः नं धाइ। ब्रह्मचर्य नं धाइ। अप्वःयां ब्रह्मचर्य धाइ थें च्वं। लिपा चाहिँ ब्रह्मचर्य मधासे हानं शाक्य जुयावन का। अथे जुयाः ब्रह्मचर्य धाइपिं थन भिक्षु जुयाः अथे च्वनाच्वने धुंकूपिं, थन विहार चले यानाच्वंपिं का। भिक्षुया रूपय् का। अले थ्व आः अझ थौंकन्हय् ला बज्राचार्यपिन्सं नं, शाक्यपिन्सं नं थःगु ड्रेस हे मपुने धुंकूगुलिं यानाः व सु सु जुइ धुंकल का। थनिं 200 दँ, 150 दँ न्ह्यः तकया फोटो स्वल धाःसा व फोटोय् ह्याउँगु संग तुयु जामा फिनाः, ह्याउँगु लं फिनाः, कि ह्याउँगु बरासं तयाः अथे जुयाच्वंपिं मनूत खनी का उ टाइमय्। अथे जुयाः अज्याःगु ड्रेस फिनातःपिं दक्वं हे व शाक्य व बज्राचार्य जुइगुलिं यानाः व उ कथं संघ छगू कायम यानाः झीगु थन विहारया परम्परा टिके जुयाच्वंगु का। अले भिक्षु हे धकाः मदुगुलिं यानाः इमित हे भिक्षु माने यानाः थ्व दान बीगु पति झीगु थ्व चलन जुयाच्वंगु जुल। उ टाइमय् भिक्षु मदुगुलिं यानाः जूगु जुल। आः ला भिक्षु दुगुलिं यानाः भिक्षु भन्तेपिं नं दान काः बिज्याये माःगु का। न्यंकनं हे थन गृहस्थी थें तुं। अले झीगु छगू आः थ्व छगू गुलें गुलें अथे जुइ नि, बानी मन्त लाय्, चलन मन्त लाय्, मछाः थें, मिले मजू थें, झीगु धर्म मखु थें अथे भाव जुइ नि। अथे जुयाः सायद खः ला। मखुसा ला भिक्षु धाइपिं ला छेँ भिक्षुपिं नं भिक्षु हे खः, बुद्धया संघ खः, झी आः भन्तेपिं नं बुद्धया संघ खः, दक्वसित दान बी हे माःगु पति, दक्वसित नं काः नं बिज्याये माःगु। थ्व छु झीत अन्डरस्ट्यान्ड मजुयाच्वं ताय् मला। झीसं दान याइ, वासः दान यायेमाः, थ्व नयेगु दान याये धइगु ला भिक्षुपिन्त आवश्यक खः नि, झी गृहस्थीपिन्त स्वयाः नि। आः थुलि दान यायेगु चाहिँ आमिष दान धइगु, झीसं बिहारय् मरुपट्टि, मत मन्त धाःसा मतय् नं तयाबिया, छुं चिज अन छुं स्यनाच्वन धाःसा स्यनाच्वंगु दय्काबियो, चीवर आदि, अथें तुं वासः जुल, यक्व चिज का, झीसं थी ज्यूपट्टि, खंपट्टि, अज्याःपट्टि दानत आमिष दान धकाः धाइ का। व झीसं थौं यानाच्वंगु हे दु हे जुल। अले आमिष दान धइगु अःपुपट्टि दान का। थ्व कम याःसां ज्यू, बढे याःसां ज्यू का। थ्व न्ह्याम्हेसिनं नं याये फुपट्टि जुल, थौं याना नं च्वंलि धुकुसिनं हे थौं व दान याः हे जुल का। अले थ्व अभय दान धइगु दु का। अभय दान धइगु झीसं सुं खिचात लँय् ल्वानाच्वन, तसकं मला सिथि सिथि च्वंके ल्वानाच्वन धाल धाःसा इमित ख्यनाबियो, इमित न्ह्याःसां बचय् यानाबियो। व थें तुं मेमेगु नं अज्याःगु मनूत ल्वापु जुयाच्वने फु, अज्याःगु छुं जुयाच्वने फु, इमित सम्झे यानाः जिल ला, न्ह्याः वनाः नं का, मला। इमित बचय् यानाबियो, अथवा इमि ल्वापु जुयाः तसकं ल्वापु जुइ थें च्वं, इमि खँ जुयाच्वन, तं पिकाच्वन धाल धाःसा इमित नं झीसं खँ न्यंकाः जिल ला, न्ह्याः वनाः नं मिले यानाबियो, थ्व थ्वपट्टि जुल। व थें तुं गुलें गुलें थन अप्वः यानाः थ्व सेंतय् चाहिँ थ्व अभय दान बियो चाहिँ चलन दु का। थ्व अभय दान धइगु इमित स्यायेत्यःपिन्त, स्यायेत यंकातःपिन्त इमित बचय् यानाबियोपट्टि। आः थ्व निदँसं न्ह्यः ला छगू ग्रुपत सेंतय्सं मिले जुयाः मोहनीबलय् खसित मी हइ नि। झी खसि बजारय् उखे अन हे वनाः सलंसः 500, 600 खसित दुगुत न्याना यंकाः पहाडय् त्वःतिंगु दु का। थःपिने 500 500 मिले जुयाः करोडौं धेबा करोडौं फु का। इमित तय् लाः ला व? व 1-2 करोड, गुलि 1 करोड चानचुन धेबा फु का। दक्व बजारय् नं दक्व खसित दक्व न्याना यंकाः अले थन हिमालय पाखे, थ्व झी हेलम्बु उखे पाखे अथे लहिना तइपिं नं दु हं। अथे हःपिन्त, इमित का छिमित धेबा का, इमित महिना महिना खर्च बियातये, अले व हःपिं दक्व अन पहाडय् त्वःताः, अन त्वःताबी हं। अले इपिं दतले इमिसं बिचाः यानाः नकाः चाहिँ तयातये हं। अथे यानाः तइपिं नं दु। अथे थःयोपट्टि करोडौं धेबा फुकाः हे नं अथे दान याइपिं दु का, बचय् याइपिं दु का। आः व धेबा चाहिँ झीसं याये मफु नि मखु ला। झीसं खंसां नं अथे धेबा खर्च याये चाहिँ झीके आँट हे वइ मखु। तर गुलिसिनं चाहिँ थःयो करोडौं धेबा, धेबा ला छेँ न्यायेत गाः नि, छखा बंगला न्यायेत गाः नि, मगाः ला? अन व धेबा हे इमिसं खर्च यानाः व अभय दान याइ का। अथे नं इमि झी थ्व चखुं बखुंत व महिना यो मि यात नि मर्सितय्सं। अन उबलय् इमिसं धाक्व धाक्व पुलाः न्यानाः इमिके च्वं गुम्ह मर्सितय्सं मि यात दु, व धेबा पुलाः दक्व ब्वय्काः छ्वयाबी का। अले इमि गनं थ्व न्या मि यात दःसा, म्वाःपिं म्वाःपिं न्या मि यात दःसा, इमिके च्वं न्या हे थःके थःम्हं इमिसं धाक्व हे धेबा पुलाः न्याना कयाः थ्व पुखुली, रानी पुखुली जुल, खुसि जुल, त्वःतिंकी का। अथे याःगु चाहिँ अन थ्व झी नेवाःतय् चाहिँ, नेवाःत नं याःपिं दु, मरु मखु, तसकं कम का। तर सेंतय्, थ्व चाइनिजतय्, हङकङय्, उखे च्वंपिं चाहिँ अथे याये यक्व चलन दु का। आ, थथे यायेत चाहिँ अभय दान धाइ का। आ, छकः भिडियोलय् खन होला, झी थ्व छोकी निमा गुरु दुने होला, बौद्धय् च्वंपट्टि छोकी निमा गुरुयो दातापिन्सं व मोटरया नियः नियः मोटर न्यात न्याना यंकाः जीपपट्टि जीप दिने ताःगुपट्टि अन जीपय् जाय्के न्यात का। न्यातया लः तया दक्व काठमाडौँ गन गन भेटे जूपिं न्यात न्याना न्याना झी थ्व त्रिशुली खुसि अन यंकाः पुजा यानाः व न्या दक्व लखय् त्रिशुली खुसि त्वःताबिल का। न्याया गुलि ब्वां वन, ब्वां वन। अथे याइपिं, अथे यायेगु चाहिँ थ्व अभय दान धाइ का। आ, थ्व अभय दान यक्व किसिमं दु का। गुलिं गुलिं गुलिसिनं धयाः नं जिल ला, धयाः नं फःसा, थ्व वीरगञ्जया छगू द्यः दु का न। अन 5 वर्ष गुले गुले छकः मेला जुइ का। अन छु मेला धाइगु पति, अन चाहिँ इन्डिया उखें थुखें नेपालय् नं व मे यंकाः मे बलि बियो का। छम्ह निम्ह जक मखु, हजारौँ, लाखौँ या का। अन टुँडिखेल थें जाःथाय् व मेत लाखौँ, गुलि हि बाः वइ, गुलि मचापिं नं बाकि तइ मखु, तःरिपिं नं बाकि तइ मखु। अन झी थ्व द्यःया नां धाये मफुत का। गढीमाई। गढीमाई। गढीमाई रे, अन छौ दु का। आ, व गुलि गुलि वर्ष दयेधुंकल चले जुयाच्वं, आ, उखुन्हु नं पालय् नं व चले जुल। आ, अथे चले जूसां नं, आ, झी थ्व रामबहादुर बम्जन धकाः नां न्यं दुने ला। नां न्यं दुने। तपस्या याःम्ह पति का। तपस्या, जंगलय् तपस्या याःम्ह पति। न्यं होला। 14 वर्ष दुबलय् तपस्या च्वंम्ह पति का। आ, झीसं उले 6 वर्ष तक होला। 6 वर्ष लिपा जुल, तर मनसे 10 महिना का। 10 महिना, हो। आ, व अथे याःम्ह पति, आ, व व्यक्ति ला मनूतय् गुलिसिनं गथे, गुलिसिनं गथे, व थःथः किसिमं व स्वयो तरिका ला दये दु, व ठीक खः ला मखु ला, अन विचार ला दये दु। तर छौ छु आँट यात धाःसा, व गढीमाईयो मेलाय्, मेला जू टाइमय् व अन स्याके बी मखु जिं धकाः व गुलि गढीमाईयो मेला जुइ, जि अन वनाः रोके याः वने धकाः वं आँट यानाः अथे चाहिँ व घोषणा यात का। देशय् घोषणा याःबलय् अन च्वंपिं मनूत हे गडबड जुल का। आ, व वया अथे यायेला व नं थ्व रामबहादुर बम्जन धाःम्ह नं दक्वसिनं मनूतय्सं माने यानातःम्ह पति मनू का। आ, वं इमि व स्याये धाःपिं, बलि बियो धाःपिन्थाय् न्ह्यःने व ला उल्टापिं जुल ने, विपक्षी जुल ने, विपक्षी पार्टी थें जुल ने। तर वं व आँट यानाः व दिने चाहिँ अन मवं। इमिसं चाहिँ यदि वल धाःसा वइत माने याये जिमिसं, तर वइत इमिगु पति परम्परा रोके याये मखु, रोके याके मखु। जिमिसं यायेमाःगु पति जिमिसं याये, याये। व वल धाःसा चाहिँ रामबहादुर चाहिँ, राम बम्जन वल धाःसा जिमिसं माने याये। तर जिमिगु पतिगु परम्परा चले, रोके याके मखु धकाः अथे वादविवाद जुल का इमि। अले वादविवाद जुल, आ, अन वने हे खतरा का वयो लागि। आ, वइत ला छुं ल्वाः वयेत, दाः वयेत नं बेर मदुने। इमिथाय् व अथे इमिगु ज्याइत पंगलः याः वल धकाः। तर वं घोषणा याःबलय् मनूतय्त भतिचा ग्याः पहः जुल का। थ्व ला यायेमाःगु खः का, थ्व मनूतय् रोके यायेमाःगु खः, थ्व पुरै परम्परा धकाः मनय् चाहिँ वल का। अथे जुयाः व गु दिं खः, उले चाहिँ मवन, मवंसां छगू मनूतय्त सतर्क, थथे रोके यायेमाः, थथे आँट यायेमाः धइगु विचार वल नि। अथे व थुसिलं जुइगुलिं व चाहिँ अन वया कमिटीं थ्व बलि बियो याये मखु धकाः रोके यात का। व नं छगू अभय दान का थ्व। व अभय दान धइगु अथे छम्ह निम्ह आँट वःपिन्सं वःबलय् मनूतय् चेतना वया वल। व चेतना हे व ज्या याना यंकूबलय् थ्व थुसि चाहिँ व बलि बियो जुइ मखु धकाः अन खँ जूगु दु का। थ्व किसिमं यायेगु पति अभय दान। व जक मखु, झीसं यक्व झी छेँय् छेँय् नं धलय् लखय् गुलिंचा क्वपनाच्वं, छुं हे क्वपनाच्वने फु, छुं कीत क्वपनाच्वने फु। अन खना, झीसं खन धाःसा वइत बचय् याना बियो, अथे याना बियो नं झीसं अभय दान धाइ का। का थन तक यसका फल खः आदिके ला। उखुन्हु झीसं दान, शील, भावनाया बारेगु खँ कनालि, थौं चाहिँ दानया दिं जुया। दान त अझ चाहिँ दुग्यंक वसपोलं चाहिँ कनाबिज्याःगु थें जुल ला। नकतिनि तक आतक योलि कौलि चाहिँ दान नं चाहिँ झीसं ला खना त खालि दां जाकि बियो, दां बियो, बियो त चाहिँ झीसं खँ फिगात ना मला। सामान बियो त जक। तर दान धइगु नं तःथी मछि दु खनि धइगु चाहिँ वसपोलं कनाबिज्याःगु का ला। नकतिनि तक धाःगुलि चाहिँ छु छु दान चाहिँ बिज्याउ धकाः चाहिँ धयाबिज्याःगु का। वसपोलं वाला से मला। लोमना वनी झीके दक्व यक्व छक्वं वनीबलय्। अथे धर्मचर्चा चाहिँ थर थर मन्यन ला हो। तक लोमना वनी हो, का छक्वं लुमंकाः काये माल का। लगाउन वसपोलं धयाबिज्याःगु। दान चाहिँ खालि झी जाकि जक बियो, मला छुं धेबा जक बियो, व ला दान थया खत, मखु धाःगु थया खत, मला। तर व जक मखु, दान धयागु तःथी मछि विभिन्न प्रकारं दान याये ज्यू हो, मला। धयागु खँय् चाहिँ आः छु छु दानया खँ वल धयागु खँ का, लुमंका हला। अभय दान, आव धर्म दान, थम आनि आतक मौपति जक, मकनि मौपति धायेमानि। अभय दान। छौ अभय दान जुल, अले मेव छौ छौ। धर्मदान त मथ्यंनि, धर्मदान मवःनि। नकतिनि आतक झीसं छलफल याना जक। मैत्री दान। मैत्री दान ला खँ मल्हानि। का सर। आमिष दान। लुमंके माल का हला। आमिष दान धाउ छौ का, 1 नम्बर हे। आमिष दान धयागु छु? आमिष दान जे छु, श्रद्धा तयाः बिउ आमिष। धाउ थुल ला, आमिष दान धयागु छु? धाउ मथुल ला? बांलाक थुइक छकः धरा। आः थौं दान बिउ का, जाकि, वा, चि, न्ह्यागुं फलफुल, बिस्कुट हरेक दान बिउ, आमिष दान। छुं नं प्रकारं वस्तु, सामान झी बिउत चाहिँ अथे त आमिष दान धाइ का। खनेदय्क सकसिनं मेपिन्सं नं खनी, थःम्हंसं बीम्हेसिनं बिउ चिज नं खनेदइ नि, मला सामान का, मला जाकिया जुइफु, नयेगु चिजया जुइफु, अथवा लंया जुइफु, ध्यबाया जुइफु, थ्व दक्वं चाहिँ झीसं सामान बिउ जुल नि सा, मला बिउ ज्या चाहिँ व चाहिँ आमिष दान धाइ धकाः चाहिँ थौं ज्वनावने माल का हला। छौ प्रकारया दान झीसं गुलि नं थौं थन चाहिँ मला दान बिउ चाहिँ छु खनी ले धाःसा व आमिष दान। आः झीगु भाषां धाये जूसा सामान दान का, सामान, खनेदय्क वस्तु दान का। आ, व चाहिँ दक्वसिबय् न्हापांयागुपट्टि त्वाथः धकाः धाइ नि। झी छुं हे बुद्ध शिक्षा छुं हे मस्यूसां नं, छुं धर्मया छुं हे न्यने मनंनिम्हय्सिनं नं याये फुपट्टि का, याये ज्यूपट्टि का। थःके दुपट्टि सामान चाहिँ, थ्व चाहिँ, थःके बिल ज्या ज्यू नि, बी फया फु नि, मखु ला। धायेबलय् आमिष दान धयागु दक्वसिबय् न्हापांयागु त्वाथः का। अथे छौ, अले दोस्रो नम्बरय् छु धाउ? 2 नम्बरय्। 1 नम्बरय् चाहिँ आमिष दान का। 2 नम्बरय् धर्म दान। मवःनि, मवःनि। नकतिनि अब एम चाहका, उलिमछि उदाहरण त बिया बिज्याःगु छु दान हो? अभय दान। अभय दान। अभय दान। सुयानं चाहिँ ज्यान वनेत्यंगु अथवा चाहिँ पीडा जुयाच्वं, मखु ला, पीडा जुजुं ज्यानय् वने फु नि, मखु ला, यक्व झीत पीडा जुल धाःसा झी ज्यानय् वने फु नि। अज्याःपिन्त चाहिँ बचय् यानाबिउ त चाहिँ अभय दान धाइ का हला। आ, थ्व अभय दान चाहिँ करुणामयपिनिगु चाहिँ ज्या का। करुणामयपिनि इमिसं चाहिँ न्ह्याबलें यानादीगु का। आ, झी करुणामय स्वसा छकः थथे लुन छकः, करुणामयत छकः दर्शन याना, यासा। दर्शन यायेबलय् थ्व ल्हाः थथे यानाच्वं छु ल्हाः, व ल्हाःया थथे ल्हाः तयाच्वं। मखु। अभय दान। अभय मुद्रा धाइ का। नां अभय मुद्रा। अभय मुद्रा धाउ, अभय दान बिउपट्टि चाहिँ। सुयानं भय मदयेमा, भय दइ मखु छिमि। का जि दु। छिमि दक्वसिया जिम्मा जिं काये धकाः चाहिँ अज्याःगु किसिमं अभय मुद्रा धाइ का। ल्हाः थथे च्वनीगु का। थथे ल्हाः थथे यानातःगु चाहिँ व चाहिँ वरद का, वरदान बिउपट्टि जुल, मखु ला। थ्व चाहिँ अभय का। अय्‌जा, आ, भगवान बुद्धया मूर्ति स्वल धाःसा नं थथे च्वनातःगु खनी, मखु ला। करुणामयपिनि मूर्ति स्वल धाःसा थथे ल्हाः तयातःगु खनी का, हला। थ्व अभय दान बी फुपिं का, वसपोलपिं यक्व यक्व, मखु ला, अनन्त अनन्त चाहिँ अभय दान बी फुपिं वसपोलपिं का। खःसा झीसं नं चाहिँ भति भतिसां सुरु याये फु का झीसं नं, मखु ला। आ, थन उखन गफ यानाबलय्, खँ ल्हानाबलय्, मखु ला, न्हापा चाहिँ चलः चाहिँ स्याये यानाः, आ थौंकन्हय् चलः चाहिँ मस्यासे ठ्याक्क फुपिं यानाः चाहिँ, मखु ला, ख्यानाः छ्वये याये जुयावल आः ला धाःबलय् का अभय दान मब्यू ला। न्हापा चाहिँ ग्वःम्ह चलःयात झीसं प्राण कयाच्वनागु खःसा आः चाहिँ अब प्राण कायेगु चाहिँ, आ, इपिं नं बचय् जुल नि, मखु ला। आ, अभय दान बियावल झीसं सुरु याये धुन हे धुन का, मखु ला। धायेबलय् अब अभय दान चाहिँ बढे जुजुं, जुजुं, जुजुं वनाः करुणामयपिनिगुपट्टि सं याइगुपट्टि चाहिँ अभय दान तक नं याये फया वइतिनि, मखु ला। आ, नकतिनि थ्व निगू दानया तरिका चाहिँ झीसं चाहिँ वसपोलं कनाबिल। थ्व चाहिँ आमिष दान का, थ्व नां चाहिँ लुमंके माल का। आमिष दान का, 1 नम्बरय्। 2 नम्बरय् चाहिँ अभय दान। ल, श्रीजयले भन्न आयो, दुई किसिमको दान के के हो? एउटा के हो? आमिष दान। आमिष दान। अभय दान। अभय दान। यो चाहिँ हाजिर जवाफमा पनि आउँछ, याद गरिराख्नु है। हाजिर जवाफै पाएका थियौँ। ला, आ, लोभ नि मखु ला, आमिष दान धयागु, सामान दान जुल, अभय दान धयागु, सुइत नं चाहिँ बचय् यानाबिउ चाहिँ दान त चाहिँ अभय दान। अब अभय दान धाउरी चिज खं दइ मखु का। हला, सामान मखु नि हो। मखला, उ खं दइ मखु का। अय्‌जुया उइत दान नं झीसं माने नं मयाये फु का। गन दान धयागु चिज ला काइम्ह पति दयेमाल, बीम्ह पति दयेमाल, सामान दयेमाल धइथें जुयादी नि, मखला। तर उके चाहिँ काइम्ह नं दइ, बीम्ह नं दइ, तर सामान चाहिँ दइ मखु का, खं दइ मखु का। ला, तर चाहिँ आ, खँ थुया वइबलय् का जिके थौं छुं नं खल्ति खालि का। मखला, तर जिं सुयागु नं चाहिँ ज्यान बचय् यानाबिल धाःसा थौं दान याये मखं धकाः चाहिँ मन, मखला, चमकनि म्वाः का, मन चकं जुल, ओहो, जिं थौं दान याना, छु ले, अभय दान याना धकाः चाहिँ अथे चाहिँ मन प्रसन्न यायेगु पति चाहिँ लँ चाहिँ दु का। दान याये धुनलाय् झीत मन प्रसन्न याये, प्रसन्न नं जुइ जुल, अले प्रसन्न नं याये माः का। ला? आ, अथे नं जुइ दया दु, मखला, तर मसःपिं न्हाचः वसपोलं धयाबिज्याःथें, मखला, न्हापां ला वइ, छम्ह गरिबम्हेसित चाहिँ 500 दां बीके धकाः ब्यूगु हे खः। तर मेम्हेसिं व 1000 दां तयाः ब्यूबलय् अले अन तफ्यां वल का ला। का जिगु 2000। मखला, का अन चाहिँ जूबलय् आ प्रसन्न जुइमाःम्हेसिया मसःगु कारणं यानाः, अहंकारया कारणं यानाः अन आ प्रसन्न जुइ हे मसल का। दानं फुत, आखिरय् पुण्य नं मरु का। पुण्य जक मखु, पाप जुल का। बचय् यानाबिया रे हो। झन ध्यबा म्वाःगु पति का। आमिष दान धयागु ला ध्यबा माः नि। थौं जाकिया फछि निफा दान यायेमाल धाःसा उके ला दण्ड दान ध्यबा फु नि। मेगु का बिस्कुट हे जुइमा, कापः हे जुइमा, न्ह्यागुया दान याःसां, ध्यबाया दान याःसां दान ला झीगु पति वं नि। तर थन अभय दानय् चाहिँ ध्यबा मवने फु का। अथे ध्यबा माः नि, झीसं न्यात न्यानाः बचय् यानाः, न्या न्यानाः, बचय् यानाः, झंगः मछि ब्वय्‌का बियाः बचय् यानाः बीबलय् ला ध्यबा लगे जू का। तर अन्यं नं अवस्था दु कि, झीसं छेँय् छेँय् हे अथले लः दयाच्वनी, लः लानाच्वनी। लः लानाच्वंगु टाइमय् भुजिं वयाः, मेमेपिं कीट वयाः छुं अन लखे वाथा कनाच्वंगु दइ नि। उ टाइमय् नं झीसं उइत च्याकाः, होश यानाः, पःखलय् अथवा गनं थासय् तयाबियो, थ्व नं अभय दान खः। थ्व झीसं मसीबलय् व यायेगु लागि ला ध्यबा म्वाः नि। तर झीगु चेतना मदइबलय् व यायेगु बिचाः वइ मखु का। अथे जुयाः थ्यंथ्यं किसिमं पति छुं अन्य अवस्था जुयाच्वन धाःसा, अथे आपत जुयाच्वन, थन जुयाच्वन धाःसा उइत दान याये ज्यू। थौंकन्हय् थ्यंगु नं चलन दु कि थ्व अभय दानया सन्दर्भय् का मला। थौंकन्हय् विदेशय् ला यक्व ज्या याः वनाच्वंपिं दु नि। अन ज्या याः वनाच्वंपिं मनूत गुलिं गुलिं गय् अवस्था जुइ धाःसा इपिं छु छु परे जुयाः चाहिँ जेलय् लाइ का। अले जेलय् लानाः नं इपिं व फाँसी बीमाःपिं, उया अवस्था तक हे थ्यनी का। फाँसी बीमाः, व यदि सरकारं थुलि ध्यबा बिल धाःसा उइत हानं वन त्वःताबी धइगु नं अन अवस्था जुइ का। अले अथे जुइबलय् थौंकन्हय् फेसबुकया माध्यमं थथे थथे परे जुयाः इपिं आः फाँसी बिन, थथे जुइन, ग्वाहालि यानाब्यु धकाः फेसबुकं व प्रचार जुइबलय् मनूतय्‌सं अथे बचय् यायेगु लागि थःम्हं फुते मला, गुलिसिनं लाखुन तयाबी, गुलिसिनं न्यय्‌क, झिय्‌क, 500, 1000 अथे यानाः व मनूत फाँसी बीत्यंपिं मनूत हे बचय् याये फय्‌क इमित सरकारं ध्यबा पुलाः अथे यानाः बचय् जूपिं नं दु का। अथे जुयाः गुलिं गुलिं रोग जुयाच्वन का। फेसबुकय् थथे रोग जुयाच्वन, क्यान्सर जुयाच्वन, थुलि ध्यबा खर्च माः धाल, जिमि बुँ नं मी धुन, छेँ नं मदये धुंकल, हस्पिटलय् अझै वासः यायेत ध्यबा मगाः धाल धकाः व फेसबुकय् प्रचार यानाः का मला। अले इमित व ध्यबा दुपिं मनूतय्‌सं ध्यबा ल्हानाः ध्यबा मुंकाः छम्ह निम्ह मनूतय्‌सं ग्वाहालि यानाबी का थन च्वंपिन्सं। इमिसं 1 लाख, 20 लाख, 20 लाख, 30 लाख तक नं ध्यबा उठे जू का। 20 लाख उइत खर्च माः, उइत विदेशं उखें थुखें ध्यबा बियाबलय् 30 लाख तक नं थ्यं का। व वासः याये गानाः नं हानं लिपा वासःयात नाप व थयेत दय्‌क अथे नं ग्वाहालि यानाब्यू का। थ्यंगु पति ग्वाहालि यानाबियो, यानाबियो धइगु थ्यंगु चाहिँ अभय धाइ। अथे जुयाः थ्यंथ्यं किसिमं नं थौंकन्हय् अन किसिमं नं ग्वाहालि यायेगु पति किसिम दु। आः झी थन च्वनाच्वंपिन्सं झीसं अन ततःधंगु ध्यबा बियाः अथे याये मफुसां नं कम से कम झीसं छेँय् अन अवस्था जुइबलय्, अन खनीबलय् कीटयात झंगःपंक्षीया गुलिं लखे लानाच्वने फु, उरे जुइ मफयाच्वंगु जुइ फु, छाकी हे जुइ फु। अथे जुयाच्वन धाःसा लँय् लँय् थन छेँय् छेँय् वयाच्वनी, छाकी ला न्ह्याथाय् नं वयाच्वनी यः नि मला। अन पिन्त नं कयाः वइम्ह घाँय् दुथाय्, सिमा दुथाय् तयाबियो, थ्व नं अभय दान खः। अथे जुयाः आः झीसं आमिष दान धयो ला वस्तु दान याःपट्टि जुल, उकिं यानाः संघय् च्वंपिन्त व न्हि न्हि प्रयोग याये माली हो। संघ धयो माने भिक्षु संघ धयो, व इमि आम्दानी स्रोत मरु का। झीसं भिक्षुपिं खनाच्वंसां नं इपिं जुयाच्वं जुन, खंसां नं इमि झी थें ध्यबा मरु का। ध्यबा मरु, इमि नयेगु चाहिँ तरे जुयाः ने, झी सम्पत्ति मुंकी दइ मखु का। झीसं गुलि बिल उलि आधारय् जक दइ का। भिक्षुपिं, भिक्षुपिं नं, झी भन्ते गुरुमांपिं नं अथे जुइ का। इमि दइ मखु का। झीसं गुलि ब्यू उलि जक व आधार जुयाः थें का। अले झीसं दान बियु धयो नं व व्यक्ति स्वयाः दु का नं। झीसं सुं मनूतय्त दान यायेगु, व स्वयां भिंम्ह मनूत दान यायेगु, अले शीलवानतय्त दान यायेगु धयो, वया फल नं वया अनुसारं फरक फरक दु का। तसकं गरिब, गरिब जुल धकाः दान याः जूसां नं उके नं पुण्य कम जुइगु अवस्था दु का। झीसं दान याःबलय् गरिब जुइ, छगू वया कर्म जुल, छगू वं यानाः व बांमलाःगु स्वभावं यानाः अथे जुयाः नं गरिब जुइ का। धाय्‌के लँय् फ्वनाः नयाच्वंपिं ल्याय्म्ह ल्याय्म्हपिं नं व दारिद्र्य थपाय् थपाय् गय् यानाः व लँय् फ्वनाः नयेमाःगु अवस्था दयाच्वनी। व जुइगु छगू कारण छु धाःसा, वं छेँय् मांबौपिन्त हाय्‌काः, इपिं बांमलाःगु संगतय् लानाः, तसकं स्यनाः, धुंकीक स्यनाः मांबौपिनि हे म्ये याः छेँ नं पिछाय् हयातःपिं मला। छेँ नं पिछाय् हयातःपिं, मांबौपिन्त हाय्‌काः अथे यानाः लँय् हे लानावनी का अले। खाति मस्त का अथे जुइ नि। अथे जुइपिन्त दान याः धयो इमिगु चित्त बांमलाः का। गरिब चाहिँ खः, चित्त चाहिँ बांमलाः, इमि नये मरु धइगु ला छगू दुःख हे खः। इमित दान याःपट्टि झीसं यायेगु चाहिँ ठीक जू। तर वयापट्टि तह तह दु का। शीलवानपिं जुल धाःसा, शील स्वयां हानं समाधि दुपिं जुल धाःसा, इमिगु झन झन इपिं स्वयां चित्त शुद्धपिं बांबांलाःपिं जुयाच्वनी का। इमित दान याःपट्टि झीगु पुण्य नं अप्वः दइ का। अथे जुयाः भगवान बुद्धं थःत नं दान काइ मखु का। भगवान बुद्धं दान ब्यूगु नं थ्व मखु नि, तःधंपट्टि मखु नि, थुसां नं तःधं दनि धाइ का। आः भगवान बुद्ध थें मेसा दान याःगु स्वयां तःधं दान दु धाये, तःधं मेसा दान ब्यूगु दु धायेबलय् सु जुइ हो का? बिचाः सा सु जुइ थें नं। दानया तह तह मते दक्वसिबय् गरिबतय्त, अले झंगःपंक्षीतय्त, अले व धुंकाः मनूतय्त, मनूतय् नं हानं भतिचा नये मदयाः व ज्या मदयाः दुःख जुयाच्वंपिं, गुलिं रोग जुयाः दुःख जुयाच्वंपिं, अथे नं हानं भिंपट्टि मनूत दान यायेगु, अथे नं शीलवान मेस्त दान यायेगु, अले भिक्षुतय् नं शील, गुलिं शील बांमलाःपिं भिक्षुपिं दयाच्वनी। उके नं पुण्य कम जुइ का। व स्वयां शील बांलाःम्हपट्टि, शील पुरे जूम्हपट्टि, वयात दान याः अझ पुण्य दइ का। व धुंकाः सोतापन्न, अथे नं अरहत, अथे नं बुद्धत दान याः तकं दइ का। अले भगवान बुद्धं जिस्वयां नं छु हे दान बी लाइकम्ह दनि, थःस्वयां अप्वः पुण्य वइम्ह दनि धकाः, अले थःत स्वयां मेम्ह व गुम्ह धाःम्ह खः, अनत दान बीके बी का। धायेबलय् व सु जुइ? भिक्षु संघ। आ ठिक्क धाल का। भिक्षु संघयात दान बियूपट्टि, संघयात धकाः दान बियूपट्टि दक्वसिबय् तःधंपट्टि का। भगवान बुद्धं संघयात दान बीके न्ह्याम्हेसित नं। थःत धकाः व भगवान बुद्धया नामय् धकाः दान बी हःसां हे थःम्हं मकासे जितःसां पुण्य लाइगु मेगुपट्टि दु हो, उके दान या धकाः संघयात दान बीके बी का। अथे जुयाः थन झी थ्व दान गाथाय् नं संघयात दान बिउलि व ग्वलपालय् जाय्‌क अन्न तयाः संघयात दान बिउलि तःधं पुण्य दु धकाः उके वर्णन वइ। अथे जुयाः झीसं व दान याःगु नं तह तह दु, मला वइत नं म्हसीका, आमिष दान याःसां नं, अभय दान याःसां नं, उकथं हे वयो रुल त सीका, दान याःबलय् नं अभिमान मयासे, आः थन दान याः हनं परमार्थ दान याः व लौकिक व लोकोत्तर धकाः दु का। लौकिक दान याः धयो झीसं छुं जि द्यः जुयाः जन्मे जुइ दयेमा, स्वर्गय् जन्मे जुइ दयेमा, जिं थथे दान यानागुलिं हानं जिगु ज्या बढे जुइमा, जितः आम्दानी अप्वः दयेमा धकाः अयं अयं आशिका दयाच्वनी का। अयं आशिकां ला ज्या याइ, तर लौकिक दानय् न्ह्याःसां आश त दयाच्वनी का। व आशं चाहिँ दान याःगुलिं नं व आश चाहिँ फल दयाच्वनी, तर व आश चाहिँ व छु आशिका याःगु का, व छगू दइ का उत। अथे आशिका मयासें शुद्ध दान याइपिन्त उस्वयां तःधंगु पुण्य दइ। अथे जुयाः दान यायेबलय् नं बांलाक बांलाःगु आशिका तया, आ झीसं भन्तेतिनिसं दान यायेबलय् छुं नं पुण्य यायेबलय् थ्व पुण्य यानाया झीसं निर्वाणया फल कारण जुइमा, हेतु जुइमा धकाः आशिका याना। निर्वाणस्य पच्चयो होतु धकाः धाइन। जिं छुं दान याना, छुं नं चिज याना, पुण्य यानाया निर्वाणया कारण जुइमा धात्थें तुं। झीसं नं महायानय् चाहिँ जिं छुं नं दान याना, थुयो पुण्य यानाया, थथे धर्म श्रवण याना, थ्व पुण्यया जि बुद्धत्व लाये दयेमा, बुद्धया कारण, बुद्ध जुइ दयो कारण जुइमा धकाः आशिका याइगु। आकाश धातु भन्नुले चाहिँ ते उत्तम नाथ पदम् धकाः दक्वय् झी थः जक मखु कि, थन च्वंपिं दक्वय् प्राणीपिं आकाश धातुले च्वंपिं इपिं सकलें बुद्ध जुइमा धकाः, थःगु लागि जक मखु नि का, इपिं सकलें बुद्ध जुइमा धकाः चाहिँ आशिका याः। धाःबलय् आशिका याः, गय् गय् तक आशिका ला। सामान बिया चाहिँ न्हाचः धइ बिया थें चाहिँ का जिगु चाहिँ थथे रोग छौ मदयेमा, व छौ मदयेमा धकाः थःगु लागि चाहिँ कायेगु निसें कया। जितः निर्वाण लायेमा धयागु तक निसें कया। आ व तक हे मखु नि का। दक्व प्राणीपिं चाहिँ उद्धार जुइमा, दक्व प्राणीपिं बुद्ध जुइमा धकाः चाहिँ आशिका याना, तह तह का। गुपति वसिबे व तःधं, वसिबे व तःधं, वसिबे व तःधं। अले व थुइका चाहिँ, गुपति तःधं ला, दक्वसिबे, आ सी धुंकाः ला, दक्वसिबे तःधंगुपतिया चाहिँ झीसं चाहिँ दान याये वइ, मतिइ लुया वइ का। व सिल्ला, मसिल्ला चाहिँ मसिल्ला चाहिँ दान जक यात। दान वइगुपति चिज गुलि पुण्य उलि नं काये मसइगु का। दान चाहिँ बिल, तर व भुतिइ भ्या भ्या वइगुपति पुण्य तक हे काये मसइगुपति न्हाचः उदाहरण जुल, मला। झन् पापय् वइगुपति। पापय् वइगु का, वला अभिमान वइ धइ वला, पापय् वइगु का, रोगय् वइगु का, गय् याना ला। हजुर। का थौंत थुलिं तुं धया, थौंत क्वचाय्के। लिपा लिपा। प्राणीपिं दक्व बुद्धत्व प्राप्त लायेमा का दान यायेमा।